Hmasa in tuisun, tui ni caan kan hmuh dah lomi hi thar sunglawi tu um tak in san siam lo si loin, amah te nih thangṭhatnak hla mawi sak ding le amah sunloih ding i a ra suak khawm thei tiang lam in hruaitu kan Pa kan Pathian a min fak ko seh. Amen. Lungawi ngaingai. Kan hi Baptist lam in Anglian kan si. Saya kan nei pakhat. Cawlhni sun hi cu amah pai ṭa i ni a si. Cule khuimaw a um lo caan le minung tham khal a tawn caan ahcun biakam tete in bawm, cuti phang le si. Asinain hi tawk hun ka zoh tikah Saya pahnih kan nei i anmah i cu le caan hrimhrim anmah i covo a si nain Pathian nih hmai lo ruang aw an thlarau ka mi ding fa kan i si te pawl hi Pathian lam i kan khat an ṭuannak le an thazaang laknak ding siseh tiah saya pahnih caan in pek, ka lung o cu lawng si loin kan EC bu kip khal in yang khal le tiah duhsak in i rat pek min par khal ka lungawi ngaingai. A zawte kum i kum can i kum can mana si ding. Cele a ra suak tu nupa zate in lungawi thu ka lo sim ve. Pathian zate par thluasuah in nam seh. Sile, ta thiam hlim kan lung ci len ding i, kan nun siat ta ding i. Duhdawtnak Pathian, tuizing kan hla hruai awk dan kha ka ngai lo i, le solo pawl an donsak i, ka ruah reo tikah sermon kha ṭul nawn lo. Ziangahtile nangmah nun le keimah nun hlir a si tikah, cucu sermon thiam le a thiam le kan ti khal le a thiam le a ne, thiam lo khal le thiam lo ne. Asinain pumpak kan nun i kan theih ṭulmi cu a thuthang ṭha pakhat i sim le rel lawng si loin, na pumpak sung khal le ka pumpak sung khal, amah thangṭhat sunloihnak ding i hi hmun i na ra thlen hi hrimhrim kha na diriam tuah ko. Pathian thluasuah tlak a si. Ca Thianghlim kan siar ta hnik pei. Johan hnenah te semi ah nui awk cawi lai hman i an siar ṭhomi kha. Johan bung 3 cang 16nak te kha. Pathian in leilung hi a duhdawt zet ruangah a Fapa bik sun a pek i amah a zumtu hmuahhmuah cu thi loin kumkhua nunnak an co ding. Cule pakhat te Sam sung ta ko in siar ta ding. Sam hlabu 48nak 1nak a sin ko in siar ding. Maw ziangkim ti thei Pathian, na biakinnpi cu ziang in so ka duh. Na sungthlen cu ziang tluk in so ka hiar. Bawipa i biakinn sungthlen cu ka ngai zet a si. Ka thinlung zate in a nungmi Pathian hnenah lungawi in hla ka sak. Duhdawtnak Pathian a theitu nu, a theitu pa cun nikhat hnu nikhat amah thangṭhat i sunloih lo cun an um thei lo. An sunloih lo tikah cun biakinn pan an hiar thotho, an ngai thotho. Asinain minung kan nunnak ah saduhthah tampi kan nei. Cumi sungah na duh khal le duh lo khal le, ka duh khal le duh lo khal le, hi biakinn na tam keukeu i na khawm lo le, mah duhdawttu na thei lo ahcun, ni nikhat ah na hiar zet khal le khawm thei loin, cuih tuk cu na thleng le, na thleng le. Na paih zet khal le, na paih lo vekin um loin, paih lonak dam lo tlun ding, na paih zet khal le, na thei lo ding, na hiar zet khal le, na duh thotho khal le, hi hmun ah ka ngai tuk na si, Pathian sunloihnak na sak le, biakinn i thlen kha ka hiar dodo si na ti khal le, cuih na thlen hiar khal le, maw, na thlen thei lo lai um leh ding, na thlen thei lo caan um leh ding, ka um leh ding. Cuti pumpak kan nunnak kan dam sungah in duhdawtu Jesuh Khrih Pathian kha ziahtin na duh ve, na duhdaw lo ve? Sile, sau tuk pang ruangah cu in kan run ziah lo ding i. Minung hi, cule hi cu thuhmaihruai sa i ding. Tuahmi sual, tuah lo sual minung kan nei thluh i, cumi sungah tuahnak turu a tuahtu pathum thuanthu kan sim ding i. Ei, minung hi ka ruat rero. Voi tampi khua ka ruahmi cu hitin ka ruat: uico le vok le ṭilva hmanh in mah duhdawtu inn neitu le a kilkhawitu le a cawvengtu ṭil le va hmanh an thei suak. Kan i buak, kan i tinte duhdawt zaangfahnak lai dannak khawi, in kilkhawitu kan Pathian duhdawtnak khawi a khat Pathian kan sual hlan si ziah vek dong kan si khawi, in duhdaw in lainat in zawnruattu amah in duhdaw vekin na duhdaw, na duhdaw. Cunak ka ruah tikah, ṭil le va hman in mah duhdawtu a thei kan i hman, kan i thei lo i, tu i kan nung kan cang hi cu, mah a sersiamtu thei lo i, a khawm kha khawm huam mu man lo. Vak pawl bang men mah ti sa nak tuah maw? Uico ṭilva saram a tluk lo mi minung kan si. A cu lai khamah Pathian cun in duhdaw thotho, in zawnruat thotho. Cun naute nei pawl cu kan theih, naute khal hi zoh rero la. Nu le pa lo bak zoh hmanh, bumi nih a ciang ruangah i duhdawtu ka nu ka pa ti a si. Cun nang le kei ta kan sungah te in duhdawtu bik zo a si, ziang a si, khui mi ka hel ding ti mi kha kan tikcu kan ca nih a duh nawn lo. Leilung tlun kan von zoh tikah cun sim le rel khat tel lo tein Pathian Baibal a kim lo in phan lo. Thlarau hlo pakhat te hmanh hloral a siang lo ruangah a phul a fur men si in hngak lai len. Tuzan ah ziang ka cang, thaizing ah ziang ka cang nan ti cang hmanh kan sim kan rel thei lo. Khui tawk hmun ah ziang ma an fiah a thei lo mi tam len ve lo kan si tikah duhdawtu Pathian hi pan a cu, theih a cu, zum a cu, rinsan a cu. Cule minung hi ka ruah rero tikah zianghman kan si lo lawmmam hi a mak lo lo. Ziangtin le hi kan thaw hi minit 5 hrawng thaw thaw lo maw la cu na thaw cun cun na thi, ka thaw cun cun ka thi. A cu mi te hi nakin thaw khaw lo le len dih le si lo. Lak cawk cawk, suak cawk cawk. Din hun fang in um kan si. Ramsa le cuti kha lo hman tuk lo minung te hi ziang lo si tuk Pathian in duhdawt hi mi pumpak kan sim kan na ka thei ko ngai. Cule thumhai koi si lai ding ka lung aw zet. Zan hi hrawm hi ka khui ko ngai. Kei hi ka liang ah khan si ung kan thei si te ki ka kum ngai. Ka kum na cem za kum tu lai. Mo te tok ngai si si lo ko te ka thei tu. Cu ka ei a ṭha. Sim ka duhmi cu, cu i si hlu ei kha ka ngam lo. Na ha bang, a bangin hi sui sui in pa na ha bang hi si hlu i si cak ti lai sual sa. Cu ti hmang ka ti. Ei, a caan le a duh in mah ti te hman ka ti. Na ha a bawi a tin so si dam na si si ti ke le kun ka i ti tu ba si long dam na siang. Cu ti tin khat la a nu phan so mai ka dam lo le ka dam lo in kum ko ha. Cu tin a kum kha cu wai ka ti lo lo. Cu nu a kum le te te wala ti ka te si ti ni ka si si bong le to ti kum te a ka chuang la. Na te ta ra lei aw la ti ka lei tui dawng li dawng nga in cucun ka zia lo. Thlacam hmanh hi ka tel thei pei maw, ka tel thei ngai pei maw timi. Cucu si ni khat i si kan thok, ni hnih, ni thum, ni li biak in kan hna kan tlang i, ni li zan hi kan veng thlacam, ni nga zan kha si ve veng thlacam, ve thlacam in tin. Cun a run rel ka duh ciami cu Pathian mithmai nan zoh i hihi kan i si pawl nen hi ziang ti siang lo ten in ti ni, in pek ni. Ke cu ti a ha lak in a ti duh pawl cu. Cunah a ti te te a ha kha phun zakin pek. Cu tikah ni khatnak ah cu na thok jen mo ke ni ko hin sak bai ni sum sa. A ha thok lo ka chin ne kha. In tin kan thlacamnak ah hin ei in phun zakin pek tu lo lo bia si ka ti. Ngoi te khan pa na ba mo ti a ba na cak deuh deuh hiam. Pathian nih ṭha ko in ti ni, ei in ni pek te te ka ṭha thi deuh deuh sin ka ti. Pathian hnaṭuan suak kha si mai ti ngoi te ti ni cu. Yang te na bai dang le zo lo ti dam lam si ka. Bai dang cu ni ba Pathian ni ba ka cham nam ti ba ka dam na ko ti. Tu hi ngai caan ahcun sita kha ka fuh phah men ka dam viar viar. Cucu ziang ruangah ti le in ti nu le pai Pathian mithmai pali nan sim hlang phei nan ei phana hun nan pek siang lo mi kha i si pun bu don le pek na sa khan ka dam ka cak si ti kha sela ka lung buai ngaingai in ti ni, in na te khan tu kan ti ding, a rawl khan le mak ta rara in suan ko ni. A riak sun thla kha deuh zet kha a tu ding. Sile, sualnak turu tuahmi minung pathum kha kan vun zoh ding i. A hmasabik ah phatsantu kan vun zoh ding i, Simon Peter kha, hi lah hin Bible cang kan vun zoh lo ding i, nan siar ṭhomi sinan, phatsantu Peter kha Matthai 27 ah khan nan hmu ding. A dung Jesuh Khrih kha a dungthluntu rero si, amah kha min chan zet. Kai ding i tlangbawi pawl rami kha a hna sak thang len, cuvekin a tan zet nain an vun kaih ngaingai tikah Jesuh Khrih a sim ciami ar voi khat khuan hlan voi thum ka san ti khan ti ka rian. A si, an vun kaih ngaingai tikah, an sut tikah, nang kha hi thluntu ve na si tiah an vun sut tikah ka thei lam lam. An vun sut ṭha ka thei lo. Netabik vun timi cu, na awcangcaw le na umdan le na nuncan in dungthluntu kha na si ko ve an ti ka thei lo, siatcam in ka kam lo vun timi. Na mah te kan ngiat ka duhmi cu, siatcam in a timi nakin, amah a lam an timi kha, na awcangcaw le na umdan, na nuncan dan ziaza in dungthluntu na si ko. Cun a rak phatsan ding Bawi Jesuh thei cia nan. Kha khalah cun mi a rat hnunak ahcun piangthar maktar ah, zumnak maktar ah, nakin a thinlung, a ruahdan, a umdan, a nuncang dan cu mizapi in hmuhsual si cu. Cun in tuahtu, in sersiamtu Pathian, duhdawtu Pathian kan si ko, nang le kei teh kan ni tin nunah. Baibal sungah zum lo tu pawl ti lo, zumtu dang pawl zoh ṭhin nung nung a ti sual. Nang le kei kan nunnak te hi kan Baibal kan lian ah hi kan zumnak te kha khui tawk hmanh a lang. Hmuh theih na um maw, tham theih na um maw? Maw kan thinlung le thli lo le thaw tian phal le hun dang kha si te. A tak le a ram ah a si, kan ngaingai. Culah cumi cu phatsantu kha amah maktar ah kha a rak phatsan a Bawi Jesuh. Asinain Pathian a hnong maw hnong lo. A lengah a ṭap i voi thum a khuan pawl lo cun lengah a va suak i mithi tlan i si na ṭap si kha. Aw, kei hi maw ka sual ka palh ngai si a van ti tikah Pathian in mi kaitu tiang a tuah ti kha kan theih kha. Curuah nang le kei khal maw? Duhdawtu Pathian kan ti, kan timi te kha nang le kei ziang deuh misual, mi ṭha lo, mi borhhlawh kan si khal le. Cuvekin Jesuh phatsantu hi kan tang men thei, kan um men thei. Phatsantu na si khal le, Jesuh Khrih lo hnong lo kha. Culah sualnak na duh le na taksa nunnak ah na theih lai te, na theih lai te, in um sa kan na taksa lai. Si le, pakhat. Suahlannak ta kha kan vun zoh ding i. Suahlannak 2:14 te kan hmu. Khanah khan Moses kha, khat in a tawi zawng te men a sa tu tau la, ne ta ta an siat lo tam. Mipa hmuahhmuah thah kan si kha, a nu khan khai pia hmur te sungah khai pia ka sak sak ke ta pe ti ma a kon. Le, kher kher a, ka ru kunu pawl kha, ti pawl ding an fe, an pu, an pang, a fanu la. Kha cu, na ha pe kan ke tu pan. A la ke a ṭhanglian. Cule, an hin um lo thim dang cu, a nu kher kher kha, i zau sak tu ding a, i hoi sak lo ti, o le ti a nu kher kher la. An lian tak siang kha ina. Yang man thei lo vekin tu to kin ven. A um ka tang siang ka in na na cu. Asinan bai kha cu le ko suat te ka. Amah miphun le midang miphun an be lo kha a hmuh tikah. Ani khal kha, mai phun hnam na cu ṭan si ve cu. A ṭan tikah cu miphun dang midang kha that. A that cu cin a tha sun tam leng la lai, amah le mah, ta bo tu kha a hmuh ka, ziang ma so, nan to ok mah le mah bo ti ka, pa kha pa ni. Mi na tha ve ki tha ve mo in tu. Ka bon ti, ka mi tha kha, a tu ken ni la, mi in thei sa maw ti ka. A pui ne na tan. Kha, mi that ka ri a putin, a that si mai. A that i asinan, a pui ni na tlan tikah a pu khat tu le me tampi le sen a kha la kha le. Khanah khan, a hi ke ci ta a thei ce ma si ding. Kun ka kha ta khan, a va thei ka. Bawipa ni a kha le, ti ka kan. Bawipa ni ka ka. Kan boi yang, a le ci si na ka, Bawipa ni na ka ma ding. A va ti tikah hi tawk hmun hmun thiang sau ka si. Rat ngai ngai ka, a cen ko ka. A miphun fue tu le, kilkhawitu, kilkhawitu a cang. Sim tu tu cun mi that lai no ma sinan, Pathian a thang cuang lo. Na hi na, nang khal, mi na that lo, mi ka that lo. Asinan, huatnak thinlung. Ngo. Mi tiamnak thinlung na nei ni kha, ta ciang kim ka ta da cun. Kei cun hi mi that si ka ti ka ti. Culai mi bawt khat a na tel lo, phatsantu na tel lo nan, kan ni tin nan nunah hin phatsantu le, vekpi pai kan tuah lo nan, phatsantu le, lainawng, lai that mai. Ka cui kim hun ni ding ring ring mi nong kan si, zau man tang ka nong lo. Culai phang khala, lu do tu ka cian din, in thak in kilkhawi, kilkhawi. Lehtabik lam, lehtabik ah. Ya, Samuel bung 11 cang 12-nak te kan hmuh si le. Hinah hin, David kan hmuh. David kha Pathian in, Pathian a awih tuk ruangah, Pathian in a ṭan, a ṭan i, ral tampi a neh vivo, a neh vivo. Ral do nak ah, a va feh sal i Jerusalem an thlen tikah, ani kha a cawl ta lian. Ral do nak ka thlen vivo. Cutikah mi le pawl a hei thlah tikah, Jerusalem inah cun a cawl um i, voikhat cu, cunah. Inn phun parah, siangtho si le, inn phun parah a kai khua cu. Cu lai ah kan theih cia. Uriah nupi Bathsheba kha, khol hial an hmu. Evangelist pa ta cun, khai, Uriah nupi kha maw, a ke cawn dil hman khol lo te tlak si ke. Cu pa ti taksa maw le kha si. Cucu neih ding cim lo ziang ziang khal famkim tein le ta le la le nak tiang a pe, nupi kha tampi a pe. Asinain i nak chin lawng a nei si kha. A si tikah, va kau, tiang va kau, a ipi, a nunau dan, ṭhen ṭhin khe, kha rai, a ni ni sun ah cun mat ta ra sau. A maknak cu kha mi nupi a uire lawng si loin a pasal tiang kha thih dingin ralram ah khan a tlunter i, na nupi hnenah i tawk ding, nan thei tuk lo. Ka milai pi pawl hman buk tangah an riak i, nuamsa tein maw ka nupi hnen ka i ding. Riak khat ralbawipa ka mak ti lo. Ani riak khat pawl hna chia chia cu hleuh hi maw ka ti cu. Ani cu ti ve, ka miphunpi, ka milai pi hmuah, buk tangah maw, khuasik le harsa lakah an um fual khi, keimah ka nupi hnenah ka ti hmuh ti, sangka tiang ngah riak mai. Cutikah a riak ti thei lo i, zu a tul tul i riak sal riak cuang lo. A si, ca tuah te ma kai der. Kha a ra ding, ral hmai le tuah tul sin, midang tung an si pe. Khat thi mai tul zong, ral pawl nih kal ka si ve. Cutikah a thi ti te kan, a nupi lak si mai. A si. A uire lawng si loin mi lu tiang, mi nunnak tiang latu pa David kha. Nathan in va sim, kan thei. Cutikah cutin tuu le me tampi nei. Cu asinan, a nei sun pakhat te cutin cu laksak ti. David sim hna. Keimah ka si bang ti le lo, a lo tu lo. Solomon ngai cu tluk lo si ding. Cutikah a ruat man lo si, hi cu thih thu thah ding hrimhrim tiah thu a pek. Jonathan cun si, nangmah na si ti cun cem ka rian. Cutikah a lung a sir ti kha hmu ding. A lung a sir tikah, "Aw, kei hi misual mi pakhat ka si," a ti. Asinain Pathian na duhdawtnak ruangah nangmah cu na tuar lo ding, kei sin fapa pawl an tuar ding i, a ti. Kha, amai nupi lo i kha, a fapa in nupi lo i kha, a hmu hna, sun ah kha. Kha cu cu ra san si maw? Cutikah cun David cu amah aiah a fapate, Bathsheba thawi an neihmi fapate kha duh em em. A nun sungah cun, a nun sungah a tam, a nat lai fangah ril rawng rero lo ding i, thi pang si phang deuh. Nan a thi, an sim ngam lo. Na a neimi thawng theih, David an thei. Fapa a thi maw si ti si in a thi. Cu si cun ril le rawng i ṭap ve lo, rawl ul ve lo. Ziang ruangah si, a tho vuk ti, a sam a hriat, a kholh lo bual lo. An mang a bang. Ziang ruang fapa a dam lo lai hmanh hi tluk in na um si khawh. Kha tluk in na cang sual lo hmanh na in, na ei lo na um si khawh. Tapthang ah na ril na lo si khawh, ziang ruangah a thih ve te ti na um. Aw, ka hnenah a kir thiam lo ding hi. Bawipa i ṭang ah um ding, a hnenah i tlak thiam ding ti ka thei sisi a ti. Tho ve kho le, cui sin hinah ziang lo an hmu deuh. Hei ni kul lamah a feh i Bawipa biakinn ah thla a cam. A si, ruahrel ka duh takmi cu lainawng mithat cem a si. Nan Bawipa nih ni sual a sir i thlacamnak te thawi a pan ahcun maw, Pathian a hnawng sia lo si. Cu a nang hlah cu letrik pai te lah cu letrik pai hman tuah tu um lo ding. Asinain amah thawi kan dang lo dah um lo. Minung kan sinak ah maw? Malte, kei le hi Pasian puzin pawl, cu Pasian pawl cu malte thla kan cam khi, kan umnak kha cu buhhram kan har deuh. Cia pawl minung kan si cu, hi Pasian kan run dah cu, kala pakhat ci bai, tu dah cu, tu khol lo. Kan ngam dah. Cun i sun tawk ta cun ah hi kan i si thawi tak deuh pawl khi paka khuai si la, a kan mit kai zet lo. Sim duhmi cu, cuvek si Cathiang Hlim sungah cun maw, duhnak mit le hiarnak mit thawn na cang ahcun uire na si ti lo. Cun a cui hmun ih cun luat pakhat hman um lo. Kan i utar pawl hman khala kan feh chiang lah cun an i nau pawl ta cu. Cutluk le san Pathian hin nangmah duh dah mah tiang. Cule mah duhdawtu duh lo hi cu maw, a tuarnak cun mah le mah a duhdaw ngai co lomi zawn te ngam ko cio ta can zam lo lo. Kha vek sia lo, mah le mah duh lo, nu le pa i kha nu na nei pei, kha pa na nei pei timi tampi ko la. Ziangah duh lo ve cun tong tui, um suak dan um, um suak lo dan um, pe tu pai. A si, a si nan tulai ṭhangthar ni cu maw, cu ve a si lo. Mah hmu lo khan hi le kha buak hi cu. Ciah tho dan ti, lo ruah ding, hi tawh um dah pukio. Thudah kong i fate, kawl lai an tong aw, ani kha ziang lo si, tong siam ah. Cucu USA thei ding khan tong siam ah ka suah. A vai ka pu na duh sal lo. Cucu tong siam si duh tu kha de dan aw sim ka duh mi tak cu. Hi tu hi duh tak tak mi si lo, duh tak tak pa si lo. Na ti lo ahcun maw, nang a lo duh tu na duh lo ahcun, na duh lo cun, a lo duh lo cu tlangval kha le phar kha kan hawl pah cun neta cun maw, na bia chin nak cang. Ron sim ka duh mi cu, duhdawtu Pathian a si tikah, mah duhdawtu hi theih a ṭul hnga, kan lei ti sa hmanh ah, mah duhdaw lo tu hi cu maw, duh lo ngai. Mah duhtu hmanh duh lo i, mah duh lo tu mi mawi mi ṭha. Anih cu a ti ziar a ziar si, pungsan ciat si ti riah nan hna. Sam ni ta si ta si ti riah nan hna. Hi nu te hi Pathian pe mi si maw? I duhtu ngai ngai si maw ti kha zoh chin. Malte in kan lo hawm ke, cucun kan um ba cih thang rin. Ke kan ti zo ya si lo, ta ba khala pathum ka nei cu. Cucu zo hai mu ke ti ka tua ti, hi mu ti mu ta. Kan le ni malte ta ai mu na la cun ta lak ta san. Siang menu le mi lai pawl ka a sinan zo hai. Thinlung ngai tak i duhtu bik, a pawi dan si maw, muzia maw, i duhtu bik hi ka thei. Ka thei ruangah hi, maw ti lu ka lak ngai. Culah cumi ron rel ka duhmi cu maw, nang khan na duhpi ding, pasal ding, nupa duh ko ta na, na cu maw. Dawh cia hman hi, zung hna hman maw, cei an tam maw ti si. Dawh caan um, dawh caan um. Tung le li i caan um. Hna nih, mai duh lo mi, dawh cawk ti a tla cu lo. Kha a si le, cui ron le ka duh mi tak cu. Zohai in duhdawtu bik ti le Pathian Fapa Jesuh Khrih ziang ruangah, ziang vek misual, uire hlawhhlang mi that lai nawng, le ṭuipai a ngaingai tuahtu hmanh a tansan siang lo i, maw, a hnawl siang lo i, a duhdawt thei tho, duhdawttu Pathian si. Cun nang le kei ta cu, tuahmi cu nang tu lo, sual tam thei kan um ding. Cumi cungah ziang vek na si khal le ka si khal le Pathian in duhdawt i in duh tuih duh dan vek in nung in ngai tung san na ve. Ka mang lo minung i phone ta ti mai se mah phone cin duh lo cu kan hei duh i zan ma ma ka phun tok in sak ti ca. A si lo le zu rin hum lam kan run ti kin. Ramsa kun man zu cu i cau cun malte cu liak pai. Cule bak ta cu cu ha duh cang. Khai pawl ta cu maw ram nu duh hna hai kho. Kuak le kan timi pawl bak khat ta cu, cule khai nih a leng ah khin himi na hmuh kan cu ki nung ding sau kho ti ni lo. Ma kam ha kha zok ding. A cu cing cun amah cu nin duh lo na kan hei tu lo te cu. Ni hman mawi hnai lo. Cu na maw mah duhdawtu zo a si ti hi. Minung kan theih chian ngai ngai cun kan san hi san sia sungah kan um zo, kan theih zo. Bawipa in a ngaitu, a ngainatu le a hiartu kan dam sung i amah Pathian thangṭhat sunlawinak. Ka ti tho la tin, Pathian thuthangṭha sim cu a thiam a si. Ngai dawm si. Ani cu thiam lo, ngai nuam lo. Ti hnak cun nangmah na nun ka nun che ko i. Thuthangṭha sim ngai ka phuan lo hmanh ah ka takpum te biakinn sung ka lang hi. Cule biakinn sung le te Pathian biak ka duhnak, na duhnak te kha cuih thinlung tu na nia cun ziang biakinn zo te kan sa lo te an. Cuan kan ni ti nun hi in duhdawtu tu in. Cuih in duhdawtu cu fapa neihsun hmanh ui lo i petu Jesuh Khrih Pathian hi kan zaten duhdawtu si in amah i in duhdawt vek in a duh hna thiamtu, a pan hna thiamtu kan si te ah kan hi cathiam in kan sawn tampi dawhnak a nei.